Калай байсынъ, тувган тилим, ана тил, калай теренъ, калай бир сен туьпсизсинъ. Миллеттинъ энъ байлыгы – ол тил. Тили бардынъ яны бар, дейди халк айтувы. Тувган соьз аьр кайсымыздынъ да яшавымызда маьнели орынды тутады. Ол тилди саклавшылардынъ дуныясын эм культурасын ашыклайды. Аьли балалыкта тил бизге ярык дуныяды танымага амал береди. Ногай тили айлак бурынгы, бай эм ярасык. Ана тилди саклайык уьйшиликте, исте де, яс оьспирге тапшырып, эс этейик куьнде де.